Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 20 Októbor, 2025. Ónarár Rohingya MCM ot foila cúrur mazé assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Urainna, añára beci halka ói giyói de, muri no tákonor zoriya, hár hamor gujja no tákonor zoriya beci halka ói giyói, guñça koum. Hotá asé de, gujja kessú nái. Mani hotá asé de, gujja kessú nái. Ze honókkan mamela ziyán óibok, tuáñttu honíkiye zodi fusár goré, kanune dóre fán goríyóre duiyór hotá hoói faribá de, endila honó kiccú dhata asé né? Tuáñttu kanune dóri fare de héndilla, kanune sole de, kanun motolob duniyait uggúa sis asé toó. Rul edde lo hoódde uggúa sis asé. Híba loiyóre duniya yián soler. Hámaká manúic beggín musolman óibo, Kuran Córif dóri solibó, éilla ói no fare. Hín becók óibo, no óibo, hín Allah hoói fare. Te gair musolman asé de hínottí Kuran hoçé faibo? Tarálla ekkán rul edde lo asé toó. Kút kasári, háñsa misa ekkán sis raikké de none. Híine kissú lo fán gorí, híine kissú héçe kanunot kissú tuáñr eccóttan hotá hoiyó de héçe diyán hotá gole fán. Endilla honó esbat, dokument honó tuáñttu asé né? Endilla honó dokument tuáñttu asé né? Ziyót hiyót de tuáñr dase foñsa gal hoilé de gucú uçíbo cúnali, tuáñr ziyán zuban diyé, yían golden, golden gal. Mane, yíanottí honó ekkán esbat asé né? Social media endilla norom, buçúr goríyóre ete lami mottor honó kunattí dóri, fosór, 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 fosór mariyóre ene. Keén? Añára eçe biris goríye, bol loiyé de dán háliwa, ítattú holla niura noforé. Kiyá dán bol loiyé de íba uñsol. Ítattú holla niura noforé. Uottú, uottú, uor mikká girós sai saiyóre háiyóre zaigói fare. Honó girós sai saiyóre hoódde no hotá iín uor mikká sai sai. Zar mone ze mone hoó, ekkán hotár hotá ar. Toóu yíanolla bekkúne ekkán loi fare de, hotá ziyán dokumentor bútore gole de, hotábattar bútore gole de, héndilla ekkán sis tuaiyóre loón sa, hoón sa, gorón sa. Iínor zoriya añára yá 70 bosóror mazé decór kessú no fai. Kiyá? Añárar murubbiye endillar mazé thaim félai diyé. Añárar ziín murubbi asé, hóde cántir dec buli hoiyóre, añárar murubbi ókkole endillar mazé thaim félai diyé. Toóu añárar thaim ó endillar mazé zargói. Toóu anewala nosolor thaim ó endillar zaitóu né. Yíanolla buli óre, tuñí zodi faro, ekkán esbatola hotá, hár hár ham, tuñí ziyán goríba goró. Dure dare giyé de hítarattí Rohingya hotá de giyói, hodún maiyafuainde Rohingya hotá hoódde fúnidde. Añára kumor ham gorídde en hoór. Añára eçé kumor ham goríbolla aiccí de. Kum hoódiba ki? Yá kumor ham goríbolla aiccé buli hoór, kum hoódiba de añára bicí mur de hoói fari. Añára bicí muror ham goríbolla aiccí de en hoitó saádde na. Rohingya hotá giyói, ítara ki goríbo añárar koumor hotá? Ítarattú decór báca, decór kalcár, solafira ziín asé, iín zettót giyói, ítara yattuwa cúru goijjé. Kiyá koumor muúntu uggúa dhigiri luwa forer, e antasé dóro, zahár hár. Toi hoitó saidde, híba híkka zargói, ar uggúa misá hotá hoóat zargói, ar uggúa gomoré hóraf banar, hóraforé gom banar, endila mazé zindigi asé de yían zodi zagói, tuáñr fuain cúaindor nosóle ki faibóu, ki óit fare? Añáráttu de foriyar dec, becór mazé dóro na 2030. Ekkán hotá antasir yá, eçé yálla no. Eçé yálla no, eçé endila hono kiccú nái. Toi maincé antas goré de 2030 yá 40. 30 yá 40. Eçé bútore hono decót, hono fuzul manúic, hono fuzul, hono héndila keppandhu noraibóu. Zar decór manúic tar decót nuaçer. Zar decót tonkis tar decót nuaçer. Tuñí fuzul hoçé táiba? Tuñí ek ek góror mazé doccúa háñttua asé de gór, inor mazé manúic inoré eriyóre, fuain cúain eriyóre, tuñí ze zoór goi hoborot, tuñí hoçé eri zoór goi? Hoi faron né. Fua uiccé de bekuf, nadan. Íte toóu honó kessú nosiné, bafe ziyót biyaiyé, hóde yór mazé aññí óilam diya hóde añár góror. Kán hotár hotá aré. Toóu fua uiccé de bekuf. Tuñí foida goríyoré zoór goiddé noné. Yíanolla esbát sára hotá hoóidde, yíanor hotá kessú. Arkan zobinor mazé ehón kessú maramari ór, dóradóri ór. Rohingya kessú dóri felér Mogé, ar kessú koume dóra di felér Mogóre. Hodún hotó dóilla mamela ótto yá. Toóu tuñí zano fáñguri. Yá ar hodún maramarir mazé 40 zon moijjé, aró 30 zon gáil óiye. Iín moidanot mazé mare de ítara hotá iín hoói nofaré. Buzá foribóu. Moidanot mazé zongor abostar mazé zar foran te basa. Héen ottó tudda iín hoói nofaré. Hon hálotor mazé yían hoói nofaré. Manúic houwa moijjé houwa de. Andár duk, andáror mazé, zongolor mazé, ítara asé falla, en hoiyóre guli mariyóre giyói. Yá zodi honó mikká, uikká duré mikká uggúa, teloi muloi duré, duróttu uggúa alattul uggúa thíkke, endila uggúa hotá asé. Kán kán, noóile duróttu mikká uggúa remot loi buk maijjé, kissú moijjé falla endila hotá asé. Toi tuñí misá hotáre keéngorí banaiyóre hoór, hóde 30 zon moijjé, 28 zon gáil óiye. 20 zon moijjé hóde, só zon hóde gáil óiye, 48 zon gáil óiye. Iín tuñí esbát sára hotá hoódde. Háilla fóoruggúa, Kilai Dongot, auzubillahi minac caitanir rajim. Háilla fóoruggúa, Caira farar mazé fua dóri diyé. Hoói nofarir ar keén goijjé. Social media ola yó hoódde dóri diyé dé. Social media ola yó hoódde dóri diyé dé. Fir tar hodún kissú bái beradar yó hotá iín hoitó sar, añár báiyoré héen goijjé dé, héen goijjé dé, héen goijjé, héen goijjé, ziyán goijjé, goijjé eri ekkán hotár hotá. Tóile onorá ze hísafor goríyoré, batta tuaiyóre, folna sekenot honnót ki goijjé, dosána sekenot ki goijjé, esána sekenot ki goijjé, 1 góndhar mazé ki goijjé, iín hodún tuaiyóre doór diya. E hotágin zodi tuáñre tíya goráiyóre zodi fusár goré, tuñí e dui sair bosórollá honó moidanottí añzi zaiba guni social mediattí. Tuáñre tíya goráiye zodi e hotá án fusár goré, tui honnót aiccíli, iín goródde ottó tíyan hoilé. Ísaggára horíyo. Kereilla eggúa bóle biyá goijjé. Beçiyó dhaktor, beçaiyó dhaktor. Hóde eçé ki táikkiyum, hóde cóoródu zaigói. Cóoródu zaiyére gór kankeraiya loiyé héçe táikke. Hóde gór kankeraiya loiyé eçe táikke giyóiye. Hóde giyóiye. Gór keraiya hóde tui bóris né, bazar hóssa hóde aññí diyum. Beçiré hoódde gór keraiya tui bóris, bazar hóssa aññí diyum. Kerailla mori baade ót fadde gór keraiya dito zigiyé erar. Ata hañsor manúic ziín asé góror girós minós íin hoódde gór yían keraillar girós ór. Hotá buzón né? Boóñr hénguri yó de maincé. 30 bosór hénguri beçittí gór keraiya usól gorí yóre giyói. Honó tuñí yó héçe bútore né, yían hoitó saijjó. Salamu alaikum.